Tê se kenê? Ti dinc a? E, dinc a. Allah'a şikir dinc a. E, ez rind a. Allah'a şikir. Lew nan to dest a. Ez zî lew to çimîyan a. He? Ganê to weş bo. Ganê to kî weş bo. Namê to çik o? Nameyê mi Şukriye ya. Şukriye ya. He. Namê apê mi çik o? Cemal o. Cemal o. He. Apo, wes a, se kena, rehat a? Allah razı, vallahi hastayım. Çike to esto? Hastayım. Başa bak, bura ağrıyor. Zazakî va, Zazakî. Zazakî vaze, Zazakî. Zazakî va, se beno, Zazakî va. Ziwanê ma vace. Zanê ma vaze, zanê ma, apo. Wey. Kotê to dezeno, tayê to dezenê? Benim sak kanserdir, kanser. He. Kanser. Haq şîfa xêrê to do. Eyvallah, kanser. Allah to rê şîfa bido. Ey, Allah razî be. Allah to rê şîfa bido, apim. Allah to rê şîfa bido. Allah razî. Nîyajin? Ey qedar. Sima ber doktor o? Ma ber. He, se vanî? Ma Ehmed Caber va oyo. Se vanî? Ey vanê kanser o. Kanser o. Linga xo de esto? Na ling de yo. Linga der o. Se kenî? Nayda o. Di serrî yo kotey. Di serrî yo. Bese nêkeno bifetelîyo? Nêfetelîno, he? Ti qaytê ci bena? E, qaytê ci bena. Kes çin yo. Kes çin, zor, kes sima çin o? Lacî terkê ma kerdo. Haq kena. Ya, baweyra pers ke. Çekhata şî lacê sima? E, lacê ma jew sem bi jew amade. Min wîneyay xo rê nê banekan de. Sima terk kerdî, şî? E. Ya. Ya, ya Haq. Bo ma a newe şiya banî ser, şiya biçarna. Bo mi kerd pipara. Eşena ban biçarna. Winî yo îşte. Nika sima çi wenê, çi simenê? Kes nêbeno. Ma xo rê xo, ma eşekê xo ya. Xo, ma eşekê xo. E. Ya nika ez nêzonon, yanî ya ez nêzonon, ya dîna ra xevera mi çin a, ya ez boşna amune na dîna, ya ez toa nêzonon. Ez ney van, nika ha, sima ve Haq kenê, sima ve Allah kenê, sima ve, yanî kus, îsono ke dînê xo, îsono ke xo zonono, îso çutir nîya moa xo, pîyê xo, bine bonu de. Ha, kesî atay xo çekerdo. Îna ma eştîm çöp. Sima çöp nîyê, çöp yî yê. Ey, ey, ê vanê şima. Îsu ke qaytê moa pîyê xo nêbeno, o îsu, îsu nîyo ez van. Kam se vano vazo, atayê îson, moa îson. Bo muxtar o yo, kok ra ama nêweynenê. Ne yenê, ne şinê. Kel mel to ara nêkenê. Ma rê zî yalan. Se kena? Nika ez to ra qese vajîne. Vac. Ê nîya kenê ya. Qicê dînek dîne rê hen kenê. Hene ma? Qicê dînek dîne rê hen kenê. Çayê belkî veyv, veyvê sima nêverdanî? E. Veyv nêverdanî. Lacê min ê veyvan destî de. Veyvan destî de. E ya. Ez zî ken van. Ez zî ken van. Apo. Qefelîya ti. Ti qefelîya? E, vana. Lingu ser mend. Xo, ti su zere, ti su zere, ti su zere. Tamam da. Ha, ber, tike ordum, tike ordum ke, tike ordum ke. Bî, ez zî ke ordum kenî, bî. Bî, apim. Nika qesê mi hona nêqedîyo. Qesê mi ça hona nêqedîyo? Zerrê mi deza, zerrê mi raşt deza, raşt deza. Yanî, ya van ke, Allay ra van, Haq ra van ke, to ez, yanî, na zerrê mi çay nîya tenik virasto? Yanî, zerrê mi ra goyn sona. Ez çay son nîya, nê pêro îsonê ma yê. Yanî, hurênda naye de moa mi k' bena. Hurênda naye de xala mi k' bena. Hurênda naye de dêka mi k' bena. Ewladê îson, îs uyo ke wayîr vejîyo îsonî. Îsonên tene naya. Yanî îsonên hunde merde, nîya bî. Qarîn ez. O se otura qarîn. Se vajîne, dayê? Baba nêbano, se vaca. Lew nan to destan. Ez zî to çimîyan a. Lew nan to destan. Goynan bena to. Allah razî. Hadi xatir ve to. Xatir ve to. Vallahî nêvînî xul.